Nih, ini nyangke televisi. Mana nih? Televisi. Ah, nyangke televisi. Terus? Terus nyangke lalu, anu, lalu apa, Ra? Lalu pengantin. Lalu hujan nih. Kerisuk. Ya, rumah Batu Hare. Araq kupi nih. Eh, bener kupi. Ujan-ujan nih, mantap kupi. Ini aku ngeloteh lain rasa. Ada nih, Zuan, Zuan. Ayo, kembali dia, Zuan. Ngeloteh. Apa ngeloteh? Durian lah, ngeloteh. Lain rasa pada ini. Nih, Mbak. Nih, wi. Eh, Giant. Kan bisa ngiring di Borong, dapat peta di Giant. Kan RX King. Ayo, ayo, ayo. Please. Kena jeruk makan jeruk. Rumah kupi deh, kapo? Hah? Ini. Coba, coba tes dulu, tes. Nah, terus, Terus Surya ada nih, lo, gua kurang makan. Eh, eh, eh. Mantap. Top. Jangan bohong. Ini yang kelele. Hah? Di kupi aku, Zuan. Zuan baru tang HP kan. Nah, tidak baik. Lagu, iya, keseruan si Jim. Sai? Tahu, men? Tahu. Kan seperti sih. Nah, aku ndek bekerja di antara mata. Tahu. Gitu. Tahu, ya, men? Kamu udah ada tahu, coba ya. Nah, ada, oh, ya, darah, men. Tidak. Teh. Ngono putih. Mana sebenarnya? Channel Karya subscribe. 05 Official. Anu, subscribe. Woi, kanak. Anu, dia kanak. Nah. Dia bajang-bajang. Oke, abang-abang. Hai, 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 hai. Jangan lupa subscribe channel Temu Karya 05 Official. Subscribe, like, comment, share. Woi, lu ini share. Woi, lu, bye. Mantan, beraya, gebetan, teman dekat, dengan. Weh, anu, nak onin cerita. Wah, mau cerita, wih. Mirip muka jadi Daud ya, tuh, nih. Ah, tidak, ndek mele, ndek. Hah? Dek. Berapa? Bawah pimpinan sai julu Temu Karya Official? Bawah pimpinan sai? Roni Daud ya, tuh, nih. Tebak. Daud ya. Zuan Palen. Zuan Palen. Daud ya. Eh, Temu Karya Official bawah pimpinan sai julu? Pimpinan kamu. Bawah pimpinan. Temu Karya Official bawah pimpinan sai? Bawah pimpinan kapo? Temu Karya, Temu Karya Official. Nah, itu ya. Mana lah? Itu kagak tanam, no. Kaca, channel TK 05 Official. Toilet lemari. Mana no? Ini no, yang ngajak Murian ya, ha? Injok gigi coba. Nah, tahu yang bekerja aja. Nih, kira apa dia bekerja aja nih? Ya, iya, girang ngerejet. Oh, enak, udah berapa kan apa? Kembe. Berapa? Dua. Dua. Ini. Degok. Injok gigi. Eh, injok gigi, pemirsa. Injok gigi kanan nih. Bibir Tony ini. Gigi nano, Mas, dia? Gigi, injok gigi. Tidak offset. Nanti. Tidak odik, no. Ini ja, injok. No, inaq kake nyangke tuku kupi, ndek ne laku. Ndek ne laku kupi, pelosor kedang. Pelosor kedang inaq kake nih. Ini, Mbak. Hah? Tapi, neno, neno. Araq joget kewi kan. Telepon, joget. Udah mau nih. Nyangke ngewi. Nih ya, apa, apa? Indri. Wah, belum ngewi sana, coba. Kan iya udah telepon lah sing anu ino. Ngawis dia mau milu nih. Iya, iya, sampai nyanyi. Sampai tangkong oren dia, iya. Waduh. Wih, channel anu dia. Channel Channel Studio. Ah, iya, channel baru nih. Channel baru, pengikut Temu Karya. Ndaq angkat syuting, pade kebalik. Salaq kecek bederek lagu ne. Nah, kembaran gancen. Ada gembul tuh nih. Derek ketelu dia, syuting. Masa chorus lalu nih ya, jangan. Ndaq pade gembul, kata uni. Dua, ya, calon-calon YouTuber lah, dia suka nih. Iya, bukan. Channel apa? Ada apa, Ran? Adat dan budaya. Adat dan budaya. Ya, adat dan budaya. Main anu? Sasak, Sakra, Lotim. Kayak gitu, Indra Channel gitu ya. Ya, ya. Mazda Henry Wijaya. Kanci apa sih, Kak? Anu, Temu Karya Channel. Temu Karya Channel. Temu Karya Channel di bawah pimpinan Mazda Henry Wijaya. Aneh aja. Anu, Jo. Pak kameramen nih. Anu ni jaq Marjo. Marjo Agul. Agul saingan anu ni, Tembok Barat. Ini Agul. Oh, Agul. Apa, Amaq? Syuting ini seperti dia kena ni. Tidak kering. Mana? Pelayu. Tadi nama, tadi nama coba. Coba. Eh, Rangga, perempuan jadi serangga. Foto, foto. Oh, julu, oh. Nah, ni iye arian Marombe. Iye saq, iye saq nyuting girang nyericit-nyericit entan no ni. Iye wah ni. Iklan. Iye kameramen Temu Karya ni. Aku girang nyericit entan. Ngopi dulu, batur. Aneh, endek maaf julu, aneh. Ampun, maaf. Lalu iya lama selalu imangku ni. Parah aja ima dodak kurang bulan. Aneh, kan jaq pade kurang bulan, aneh. Kurang bulan dia dah tua. Iye kan kurang bulan, aneh. Nu saya lihat banteng ngamuk nu. Kurang rapet dia. Hah? Kami aku lah nak. Anu ni, akan nanti kembang yang ngeles tu ni. Anu ni, coba teh ada kamera dia. Terus ni kau. Syuting dulu. Ini lupa, teh doang arah. Tadah ni darah sulah. Sepang ni, tebing sih, Kak. Kampung ni, sudah. Eh, baru ke? Baru, baru. Nomor no, nomor no, nomor. Nomor no. Nomor no. Nomor. Ndaq. Masih ujan di Mandon Nabuh ni. Sinyal. Terus sinyal deh, nelpon bini. Di jomblo, lagu main apa nih? Kah jomblo. Mana satu gang? Apaan? Ke Sandi lah. Anu, Mbak, balik julu nih. Sudah berangkat ini, nak bayu ini nih. Ah, ni. Nih, Nasar ne, seperti mati lampu. Nah, ni Nasar, wiq tebilin wiq si senine. Pade maraq Nasar li Jakarta no. Pade maraq Nasar li Jakarta no ni, tebilin si senine. Kan aku ni sampai tahapin, telang hapin. Betul lah, mun dah mirip si kaca Nasar. Deh. Tebilin si senine, mun dah mirip kaca Nasar. Aku penasaran betul. Ya, anu. Seperti ni, mati apa lampu. Ya, sayang. Tukang orang Cikarang telan ni. Bang Kuat, petak. Berangus. Ya. Ya, warna iya. Lau ni. Boleh-boleh Ambon, Rabalong. Darah aku. Ambon darah dia ni nampak. Elih mu anu. Boleh-boleh Ambon, Rabalong, ngantu. Ya, warna iya ni, tukang orang Cikarang telan ni. Weh, lagu RX King kadun berayen ni. Beli di boya wis berayen ni. Beli seri borok no. Weh, kami araq anu ni. Kami araq Jaya, Jaya sai. Promo dulu ni. Tengah dewi.